Yesu wa maguna. Yesu wa maguna. Ita wenya Yesu. Ana yau leita, ita wenya Yesu, ana yau leita. Boksa jole yumkin to gadi gadi ya wala dogo. Yani yumkin nu yang jocha. Warga patto. Balka bordo ol gel. Ol yumkin ya iti inyo. Ya ulu kete mo warga. Ek tawar yumkin ko kene yamti angkene ya buah. Ol nen untine ke. Jede ke angkene nu ya kan. Yalla yumkin mana men warga. Ya yumkin wa ko ni da osi. A pocin ñamu ti ñamu. Yako ko kita mare. Anno yumkin onga ti bena. Yo ti ñaru wonni o ti wonni juang. Yuno se pocin ba. Gen yumkin gela ko ko mare ni angkene ogdo peka. Kan pang yuanga yuangi wala kan pang dame eke boksa ken onga ti yumkin eke pocin yuanga yuangi. Anno ya pek para ta banji lakin Kanisa jiti ya yoon yumkin min 2011. Angkene yumkin ya yoon tin yum ken juang, angkene kofi ya juang ba. Lakin gabal yuan ga wanna ya yumkin mena nung kan un juang, wasi ya mena shunu, ko warga. Dole dole yumkin yum ya buah buah de. Bala ba mut de jong kan, bala ko ko de de juang, ekin yum de. Mut ni jong kan, ko ni jong kan, ekin bala ko. Mat ya ko ya pocin buah ba hadisi kan gana bang juang tadan ya. Tidin ba gana bang juang tadan lakin na ot kata ba. E ka o na bang juang tadan iya muti tu jual la ware. O wadang ko nyom nyom ken ka ken lo ka gana jual la buang bang juang itine. Kan o ni ti bala ba buang jual bang juang tadan i ot ta e ka intu yub gana ba. Ya gogo ngogo. Ya dal na wini kuan ya san. Ya fi 2004. Ya yumkin agmen juang. Kan jual juang. Yod ma yumkin. Waka gelti ya nin jini itu winji. Ya nin wisha oke. Bang juang tadan yumkin enya yod non geti jini ke magek amaka zak ngeja ba. Waya tiwin ya tu weta non ya jongon yumkin. Lamba ba lamba nen kar bang gek bara ba. Bana barkan ma kubur khamsa weta. 2004 tiwin ke koy. Ya jongon yumkin ole nen tiwin bara. Ose buai. Buai asan yo timut ge nyum giti ku ge nyum giti angken goksa eke. Bung juang tanu na non na ole ne na onge. Ya buai marra waje buai. Ya bag darba. Ya buang ba. Umanot kan ba. Min 2004 yumkin bal tigi da bata manong. Ya bal kemugon gen. Yenta babi geri yenta juang yenta jon. Mut ge yumkin bal wen ni chongo ni chongo. Ena mangut kici ol nene ek gotu gori. Tin tijing Maban. Ek gotu gotu ngi. Age age gena gal ya ko wallahi. Gena ol. Age kala ma ek not tin pon gal. Ek lal den ya ko lal. Ya buaka ba. Daljen. Ya chun chun. Lahatta 2008. Waka gelti. On bal gifir ke bita MCYF. O at ni ti kat wen no woniti. E jongon ben chochi nongi. Bulis Pol no ol nyala. E chochi ni. Nana si non pirka. Bang juang tanan gok kana yem ti abor du jongon buan. Agama chok to juang ti ti ken men ban. Ken men ban. Agi ken a bala no wik ma tuang kiti. Yiti yurnu mangut. E jong na dil kiti yo ka buai. Ya wiak cen. Kinya nang ya wiak cen. Ya utin yumkin bala nom, men kan isa nom ngeje. Nom yumkin ben agi ya wiak jom. Ya ek not kan ba. Ya bas ning punyo ye dong nge dal jen. O men kan not kan ba. Dal jen. Nom ge ti pona wana at gok sin nom. Nom jong ngun ben yo cin ya tani kiti. Notuma ya ne acting ne notuma tu jual wan ya wiak sin. Eka kini do. Tapi 2010. 2010. Wetan tu kubur khamsa wet non. Mage gubag ma banji, aben ba wan balsi. Zumbi. Bung juang maga at boksin, menga yamati, gasis gal yamati. Gasis Bartama, gasis Filipi Naji yamati bala kubra ni ngeja ke. Aga ekta gal kegin der ko barta tu waksin da. Kalla gal ekta gokta jual gal kegin, kegin balki gingel wage ga waka gal. Udu bara lakin kegi buaya. Ek jongun yom ahad bata mane nonge, on beno no on dangan, on berneta gama kegin ek bo bata maiki. Juang gal goka fi wage bal gama ekki tenan. Mage ga maka ga go on. Mage ga maka gal. Cinga maka jik juang. Mage gal aga maka urkun talale ne podan. Urkun tapang wage ya mo jongun. Cinga din biak ke jama jik bala oku. Yau, kasi yamkin jongun on bonan cap cap. I jongun nyala beti o cinyala on goksa. Gena i undi juang angka nang iya gen. Kalas ya watan yuni dek. Nu waka beni dan yati, yamkin jongun beni o can. Waman nafkan goksa ese. Malish. Banji bala on, lakin ya yum yae. Ya yum yae. Kan bung jong buk ti ati ya buai osi ya napa ba. Nam, ya yumkin ba jolo gon ga sijni ya balka ol ga yumkin ang min 2008, 2004. A ol da ya jeni ya yumkin ya yok di maga tinyana tu winji. Osi ki wun bara bala nin. Ya gadar ek o angka lal da ba. Lakin ti jolo nini ni bena. Ya yumkin ol nini o. Osi Ekilaldin, o, winda gasis ni ik mubasirin gwal tajiti kan pocin. Ekilaldin, kan ek kekin, Ekilaldin ba. Fi nihaya jongon yumkin, ol wan winda dekin, ol angani marwa yumkin goka gi, wiyon ek turki irte, kegin tuam da ti jor juang, gina ol yumkin, ot ka lugin, osi yen ta win, tibnaman kijin inyo, osi malam. Ek pare, 2020. 2020 juang mum yumkin bor dia ona dan na wenne. Wa bena yumkin ata kel kel muk washo umkin yeo. Tana ata kanisa ganjiba. Yeng ko koi. Danyina yumkin. Bung juang talan bala boko bor gumake yumkin ti. Ti ya. Usa yu. Yuma yu kuna gi ya ko yuma yu kuna sa. Bet un juang. Usa gena bala ya ti wala jola bala ya ti. Go bor mut ya taba an ya boy ya gingel. Yuma ke usa yum juang talan ba. E yu. Ba yumkin be no tagi. Min ni go ha be. Ek nono tu bung juang ti ya go. Ki chok tu juang tong bal ki rin ga lakin nong ga siya. Yumkin yom ga tu ben man ki ga ngi yeo. Ba mo gor yon par. Ji man ga ba. Angkana eka akar acha. Titen yumkin. Dar boxen en ya te ko kya. Nung du bor gine tamai. Eni lida lazim eni tun juang. O, en yumkin bor gine nang ni. Ni bena achu sina wulta na mutu ya teman. Mo mun jocin kan ga taba. Wurga ni na buak da pak da achu ni ni. Ayaba. Gene yumkin. Mubashirin. Iban nyan gene kan kin indu ma buak ko wurga. Yumkin jongun ben ya tak ya. Dan ko ngene ne ko bo ke dan wor ko ya wis ko ko wala. Kata wal ta lakin yumkin ko ko. Aya wutan ko gok sene ko ka uwa pak dia ba lakin yumkin bang juang ek non na ki unda ya. Angkene ya. Bo ni ko ko bal ngenga ba. Ko bara babal ja bang juang yumkin gok ya ti. Osi yo ka. To bal ja bale ya. Gita dala aga babal ja ek, na aga babal ja ba. Kana bal ja, yom ja ta ginga ba. O ek yom ja ta ginga ba. Lakin dala aga babal ja juang tala. Ankani yumkin ekna uñiti warga jettan. Yumkin bek yocha usi pagdi. Usi ngeja pagdi ba, lakin bang juang tolen yumkin ya wada ek pagdi. Untan gene yuar te kabar ti ya yenne ya. Dua da tinyal. Anna babal ju guak danin ya balka min 2010. Hatta al'an unga ti yochan. Nyam juang ange usi warga pong jite pagba. Gini yumkin gina ya buaka ek not nini. Gabli lisa na iti warga pongono si pagnan ba. Ola nini gina ola yumkin ola ma acha waka iti chokun juang. Goka ge yum ya lek ten na tolan. Ya ek ngej ba. Yiti ya bab ane ka usting ek telefon giti. A un ki bang juang gok maga yum gita ong ware. Ni ak di deif non geti. Bang juang tadung gok ki yum geti genga. Usi jual lawan nang go bang jek boga. Angka ni ngeja ba warga kan pange, wala kan pange ba. Yiti yum ki juang tadung ek pag. Jong tu nyal olo nen won tu kene ni sial budana. Won ngo ya kan gasi gin ku chok tu jong ti usi warga pokten ik pokten warga yam kan warga tasire nakka. Dinya wahid o talata. Yo tu talata wani yam yo da 12. Warga pokten ngo ya kan gin kan. Chok tu jong ti olo itu kene ni sial.